Atención a todos. ¿Sabías que tu salud visual, oral y auditiva son esenciales para tu bienestar general? Pues sí, para mantener una buena salud visual es fundamental visitar a tu oftalmólogo regularmente. Descansa tus ojos cada 20 minutos cuando estés frente a la pantalla. No olvides tu salud oral. Cepíllate los dientes al menos dos veces al día. Usa seda dental y visita a tu odontólogo cada 6 meses. Una sonrisa saludable abre muchas puertas. Y para cuidar tu salud auditiva, evita la exposición prolongada a ruidos fuertes. Usa protección auditiva. Recuerda, una buena salud visual, oral y auditiva te permite disfrutar al máximo de la vida. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Jümüin jüpüshua'ale jiakana, jütüjaa aa'u tü anaakat o'u, anaakat ai, anaakat ache'e, che'ojaashaatasü ma'i wamüin wapüshua'ale süpüla anainjanain waya, tü alatüinjanain waya. Anale tü wo'ukat, che'ojaasü, e'shii waya kasa süpüshua tü che'ojaakat wamüin. Peemere'era 20 minutos tü po'ukot sünain nnojolüin püchimirüin shia. Pürütkaa pia nünainmüin chi oftalmólogo, e'rajaa pia sulu'u tü IPS eere pia wane'ewai pukua. Nnojo motüin paa'in, o'lojoo pai piantua akalia süpüla ka'ikat. Pürütkaa pia nünainmüin chi süpü'üyakai alii ai aippiruawai kashi sulu'u tü e'reje'erüleekat. Wane akulemerawaa, anasü saa'in wayuu sümüin, talatsü saa'in pia sükulemeraale shi'ipajee wane wayuu. Otta müsia paa'inmajatü püche'eru'upünaa, püche'e, süka jamüin, nnojo pejein ma'i pia sünain kasa eekai emetuluin shipisana, emetuluin shi'ira, suulia ayuuijain tü püche'eru'ukat. Soto paa'in, süpüla anainjachin pia, anainjatü po'upa'a, anainjatü po'u, anainjatü püche'e, anainjatü süpüshua tü puwaralu'upünaa. Süpüla anainjatüin tü pukuaippakat, lotüinjatüin shia waneepia.